जय जोहार सब संगवारी मन ला, मैं योगिता रख। कैसे हो आप मन? उम्मीद है कि आप मन अच्छा हो, मस्त हो, बढ़िया हो। मैं भी मस्त हूँ। तो मैं आज मोर ब्लॉग के पहला, मतलब पहला ब्लॉग बनाए के चालू करत हूँ। तो आप मन मोला सपोर्ट करू। पहले भी मोर चैनल में वीडियो अपलोड कर चुके हूँ, अभी हाल ही में रक्षाबंधन के करे हूँ, बट ब्लॉग वीडियो के आज पहला स्टार्टिंग करत हूँ। पहली मैं ऐसे ऐसी वीडियो लावत रहूँ। आज मैं ब्लॉग बनाए के स्टार्ट करत हूँ। तो अब मैं आज अपन दिखाहूँ, अपन जो भी दिखाना है अपन ब्लॉग में। तो मोला सपोर्ट करू और मोर चैनल ला सब्सक्राइब करू, लाइक करू और कमेंट करके बताऊ मोला कैसे लगिस ओला, बिल्कुल। और सीजी में बोलथौं तो अच्छा लगथे कि नहीं लगथे, कि हिंदी में बोलौं ओला बताऊ, सीजी में बनाऊँ कि वीडियो कि हिंदी में, तो जरूर बताऊ। और मोला कमेंट में बताऊ कि मैं सीजी में बनाऊँ कि हिंदी में, पक्का बताऊ मोला। तो मैं बनात हूँ अपन बर चावल। चावल हमन सब खा ले, हम लोग बचे हैं, सुबह के बना रहे हैं ना, तो मोला ठंडा नहीं, मैं सोचे हौं तुरंत बना लूँ, ऐसा करके फिर से बनात हूँ। सब ठीक है, चलो, टमाटर चटनी, मतलब झोझो बन चुके है, सब्जी बन चुके है, सिर्फ भात बनाहूँ, तो मैं सब खा चुके हैं। और हमारे बर बस ये दे, एक कनक में तो हो गए वैसे ही। पता नहीं क्या डाला है, ऐसे ही पूरा बन गे मोर भात। अब खात में है, मतलब टमाटर और शिमला मिर्च दोनों की चटनी। आज के लिए बस अतके, अतके ही। आप मोला दो विदा और मोर चैनल ला सब्सक्राइब कर दो और बेल आइकन ला दबा दो। झन भुलाओ, वीडियो के नोटिफिकेशन आप मन ला कैसे मिलही, तो बेल आइकन ला दबाओ और लाइक करो, वीडियो पसंद आए तो लाइक जरूर करो। ठीक है, धन्यवाद।